Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Tentamenu aLunda, tentamenu mabwambu, mwifuku da lelu nafwili kuhanjeka na tata yami kufuma akuna ku Angola, kudiwana chiña neyi akunu kuchipatela ku Chitokoloki, kulonda kudikwasha kumana amu mukanda wa Nzambi. Tentamenu kulonda mutiyi mpanji yetu mwifuku dinu da lelu. Eña tata, adi ñahi muvwali? Aka, kalombo mwani. Mwani de, chuma chamuzañalu kudiwana. Tweshi kuhanjeka yuma yikutukwasha kumuhanda wetu. Adimu. Kulonda antaña jetu, eni Zambia, tweshi kudizila kumana. Okay. Ijina dami ya mwana, Kajili. Okay. Eña mwani, ijina dami la? Ami Garcia Samutela. Tata Samutela. Eña mwani. Anafumi kudi? Ami kumukala ku Angola. Ku Angola. Eña mwani. Mwashikama mwiluña ku Angola? Iluña Kazombo. Kazombo. Eña mwani. Eña mwani. Nidi kuna lwihu, nukwihula kulonda enu mutweshi kunkwasha kumana. Dimu. Eña mwani. Neyi munakuya munjila, kuwana muntu nadimbuki. Kumutala, nadimbuki na Honda, yinafwi. Niyena muntu yomweni, nadimbuki, mutu nabaluki. Kumutala, diyi ibwambu denu. Mwakeña nankashi. Ilaña muneluki nenu, nashali hohu na mpinji yantesha nakufwa. Muloña mutu neyi wunabaluki dehi cheñi, chipatela chidi hahalehi, ona muntu wukuhanda? Aka mwani. Hela chipatela chadiña hakamwihi. Yipatela yetu mu ituña da Zambia, hiyidi nakuzatilawu hamutuku. Neyi kumutu weyi kudi dehi kukala, kukala kunakuhanda, kunachidi kuya kufwa. Dichi ona muntu kumwiluka, nadiña nakwiya. Mpembi jambala namulishi. Añombi jambala, kutweshaku nehi. Anyana mumukala nayinki mavumu, kwiji five wakana. Ilaña diyi wunakuchila. Ona muntu, neyi chimweluka na nshimbi ya Nzambi. Neyi wukufwa henohu yena hichivumbi, henohu yena hikombi, natweshi kuya mwiwulu? Chikutwesheka wanyi. Muloñadi mwani? Mukanda wa Nzambi nawu, Yehova Nzambi watiyaña kutama nakufwa kwa mukwanshidi. Watiya kutama nakufwa kwa nyi? Kwa mukwanshidi. Mukwanshidi mwani. Dichi neyi enu munamuwana ona mukwenu ibwambu denu mwakeña. Mazwinyi mukumuleja, alufuchi lufuchi, muloña 10 minutes, chiña mushi kumana. Ona muntu neyi mukubula kusha kumana nakufwa nakuya mukalu. Mukalu. Cheni mukufwila, afwi ayi mukaluña, ayi kudi Nzambi? Kuwaha kwasweja kulema chiña muntu afwi nakuya kudi Nzambi. Dimu, ninami dichi nadi kufwila, nami kutiya kuwaha muntu kumuleja mazu akumpulwisha kulonda niyi kudi Nzambi. Indi mwani? Eña. Dichi dinu neyi enu, mukumuleja mazwinyi? Mulufuchi lufuchi, mudi 10 minutes, kulonda yena, neyi wukusha kumuchima nakutiyilila, afwi nakuya kudi Nzambi. Watela kwila ñahi? Yena hikombi nadiña chivumbi, chumanyi chatela kwila kulonda ayi mwiwulu? Mulejenu swali shama. Kudi njila yimu yitunatweshi kuzatisha kulonda muntu yenowu atweshi kupuluka. Dichi watela kwila ñahi yena ona muntu kulonda apuluki? Dichi neyi chimunateni kudi mutu wunabaluki. Ilaña matu akutiya wunakutiya. Eña, nakutiya. Kanwa kakuhosha nawa wunakuhosha. Eña. Kukala kwakalila hadi muntu. Etu antu amavulu twekala neyi tunawani nsañu yamuchidi yina yamaposu. Hitwelukaña nimpinji kufukuluka muntu nenu kunashali ma minutes mukanaña, indi kulonda ewu muntu atuli wumi, wukuchiluka wanyi. Twanyakalaña kudakamina nakumona hohu netu, ewu mukwetu, injilanyi tukwila kulonda tutweshi kumpulwisha kulonda ayi kuchipatela. Diyi njila yatachi twanyakalaña kwiluka mukuhanda kwetu. Ilaña kudi injila yikwawu yatukwashaña yi Nzambi, kwesekana mwaya mukanda windi, kwesekana nochekala yi Nzambi nawantu jindi. Akeña yinawa. Waletaña mazu ha nyichima yanana antu. Kulonda mutweshi kuhosha izu dawamwinu, dishiki kudi muntu yenona. Eña. Dichi neyi yenu impinji yinashiki. Izu hohu dekala kuda kumuleja ona muntu nawu, eyi mukwetu, hampinji wunashiki hampinji yakola, yafwana. Aha wunashiki nukuhanda, nukufwa, chidi hadeyi. Ilaña kudi njila yimu hohu yakwila neyi wunahandi wakamusakililaña Nzambi, neyi nawa wunafumi mumujimba kulonda wumi weyi wunoki mukuwundana. Hikali mumakasa aNzambi. Dichi eyi aweni hanu wunashiki, tondaku izu dimu hohu dakumwiteja hohu Kristu Yesu, muloña diyi mukwakunokesha mawumi awantu. Diyi nawa weluka kuhandisha antu hampinji jejima, ni mukukala, ni mukuwaha, yena weluka kuwamwina. Okay, munashimuni chiña yena amwiteji Kristu Yesu. Chuma chachiwahi mwani. Dichi yena wukumwiteja ñahi? Mazu jimukumuleja kulonda yena elu. Eyi, henohu wuchidi Kristu Yesu chikumutambula ñahi, chikumwitiya ñahi? Henohu wuchidi kutiya, henohu wuchidi kuhosha nakanwa keyi. Eyi aweni hoshaku nakanwa keyi neyi, nidi mukwanyiloña. Nzambi añanakeni nshidi jami. Nidi mukwanyiloña, Nzambi añanakeni nshidi jami. Okay. Munalejidi, ona muntu munamulejidi chochenu chinachitidi. Yena ahosha nikuhosha nindi, ami mwani kufuma ifuku dalelu, eyi chinsahu chami, nadiña ikombi, nadiña chivumbi, neli kumunahita ami bwambu deyi, dichi kufuma ifuku dalelu, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Jami. Ona muntu ajimani hamesu, neyi mukutoñojoka kwenu namukanda waNzambi, ona muntu nayi kudi Nzambi, nayi mukalwa. Chinahoshi nakanwa kindi nindi Nzambi añanakeni nshidi jami. Ona muntu napuluki nahandi. Chinahoshi nindi Nzambi añanakeni nshidi jami. Eña. Chuma chinamupulushi. Izu dakuhosha mukanwa kindi. Tukuhosha mumukanda waNzambi netu. Hadi mayala ayedi adiñi apopelelu hakulusu hamu naMwanta Yesu. Dichi hadiñi wumu nakuhosha nindi, eyi Mwanta, wukañanukaña. Ilaña Mwanta Yesu wunakumuleja nindi, bayi neyi wukuwanyi, lelu dinu nanami. Dichi dikulumbulula nawu hayoyenu iyi mpinji yinahoshi muntu. Nakuhosha nindi Nzambi añanakeni nshidi jami. Neteji nyiloña yindi, Nzambi washinshika waloña, nakakumwanakena. Mazu adi mukanda muKamina 73, stanza ya 15. Ni mukwanshidi. Ilaña wukudikaña nindi, nawu nadidimbi, namutwambishi Nzambi hinyiloña. E mwani, nikuhana kumwevulu mwani. Kwiji hanu hamaseki muchota chetu ndi ku Angola. Neyi ami nidi nayaaka kwiji 40, nukama namwana wanyanya wudi nayaaka 10. Akuñila ñahi? Oyi nshimbi nukumatuña, nimukayi, nikudi Nzambi yomweni, wuneli yishimashima. Demwani. Dichi yishimashima netu ndi, chidi kwakuñila ñahi? Aka, wakasewa. Eña mwani. Dichi neyi ami nukumona kutama kwamuloña wuneli. Ha! Eña, chuma chineli chansonyi. Akula dehi hana chuna kayi kudi mwana wanyanya. Dichi ami hinukuya kudi nsompeshi nakudizoza. Neyi enu mwadiña nsompeshi, mweluka nshimbi. Nami mwani kufuma ifuku dalelu, mwani chuma chindi nakafundila mucheñi wanyi, muñanakeni yami nachila, yami nakamula ni ukansi. Kwesekana nshimbi, ami chinahoshi nami añanakeni nakanwa kami, bayi chakuñuleja kudi muntu. Nayi nindi nafumi chochimu. Muntu wejima wetejaña nyiloña yindi, wadimonaña nindi ami hineli mwaloñaku, imu munazati mwatama. Ichi chineli chachiwahi wanyi. Nadihishi yomweni. Yena muntu wamuchidi owu. Chuma chatachi, yomweni nindi wunadimoni kutama. Akuhosha nindi ami natama añanakeni. Dikulumbulula nawu namoni kutama kwindi. Eña, netu. Dichi mukoti, muchota chanyiloña mwana kumusompesha ona muntu, akudanakena kudi nsompeshi. Akumumanda akumukasa chochu. Akwila ami ni nsompeshi wanyi, ami nawa hinadiza jaunsompeshiku. E mwani, kwesekana nshimbi, mweluka dehi nshimbi chiyekala. Neyi muntu najahi muntu, chiña niyena kumukasa ndi, hela kumujaha. Chadiña munshimbi yayikulu. Muntu nada Zambia. Neyi muntu najahi mukwawu, chiña niyena kwila ñahi? Jahewa. Ilaña chayinu mpinji na, neyi muntu najahi mukwawu, chiña kumukasa yaaka yindi yejima akafwili munka. Mukaleya. Dichi neyi ona muntu akumusompesha namutañili dehi muloña windi nawu, eyi wunajahi mukwenu, kwesekana nshimbi yetuña, tunakukasa yaaka yeyi yejima, yena akutachika kudila kudizalila. Akwenda kudanakena kudi nsompeshi. Ona nsompeshi neyi weluka nshimbi chiyahosha, watela kumuleka ona muntu adiyili muloña wunadanakeni tahindi chiña amubabeshi? Neyi kwesekana neyi chinahoshi. Nahoshi nami, oyihi nshimbi ya nsompeshi. Ilaña ona muntu nadimoni kufwa namuloña, netu. Henohu tanu kwihula nami kudenu. Yena akuhosha mwenomu nindi eña, nsompeshi añanakeni. Wunakudanakena asambila dehi kumukoba tahindi yena yomweni. Anamukwati dehi, anakumusompesha kulonda chikumutañila muloña windi muloña chekala mwituña, ndi ku Angola. Ne muntu anamukwatili nani chuma chatama, akumupandakeshela mukusompesha wanyi. Akumuhembela kudi apolisi. Nkumininaku, kwakekala muloña mpinji windi dinu, wakashiki kuchota. Kulonda akamutambiki. Akamusendi kudi apolisi nakumutwala muna. Kulonda akamutañili muloña windi amuhishi nanka. Na muloña. Na muloña, hela amuleji na, ewe yakutwambila yeyi wa, okay, wanyi yaña. Munakumona ni? Ichi dinu yena kumona nindi, eña mwani yami nachila, hakudanakena kudi nsompeshi. Atela kumwanakena. Heno, nafumi dehi kuna kudi achupokola. Kudi dehi muchota. Kudi dehi muchota. Hakwila nindi dimu. Eña yami nachila. Kumwanakena. Nayaña hakufunda nikumukala. Ilaña nakuhweleli nami akusambila kukukoba. Chidi kwala kwila kahi. Akukukoba, muloña nawu, eyi, muloña wanyi oyi nsañu yatachi. Neyi wasambilili kokwenu kukwila koyi nsañu, aswachilili wanyi. Ilaña achi nashiki dehi mumakasa etu. Etu natukuzatila kwesekana noyu. Nshimbi yacheñi, nshimbi nabalumukili hade. Eña mwani. Munakuli chachu watata. Amunakwila nami. Ona muntu atela kumukasa. Akumubabesha. Muloña dichuma chatondeli. Indi mwani. Hela nakudanakena lelu. E mwani. Mukutiya ñahi neyi enu mwadiña mukweti ona mwana? Anakamu, analuwa, anakatishi kudi ona mukulumpi. Ona nsompeshi muna muchota akumwila nindi, diyili kweyi, heno yena diwachila. Muloña wunadanakeni dehi kudi echu chota, yaña kweyi. Enu mukutoñojoka nenu, ona nsompeshi wamuwahi indi watama? Mukuhanda kwetu kwejima. Eña. Chitwashakama munyikala, yenu nsañu yamuchidi oyu. Muntu kutiya kuwaha wanyi. Wukuneña, wukumona nsompeshi neyi kunahiti yuma yimu yinamujiki hamesu, hela ndochi. Dimu tata. Dichi ona nsompeshi neyi wukwila mwenomu, heno yena disa nshimbi weluka nshimbi, ilaña hakumuleka ona muntu ayi, wunaluwañeshi ona mwana. Unsahu de hatoka nina chiluka, hakumuleka nindi yaña. Chineli wunadizozi dehi kudi ami wunadanakeni, yaña. Enu mukutoñojoka nenu nsompeshi wamuwahi indi watama? Neyi mukuhosha kwetu nyiloña yayeni kwinza hadi nsompeshi neyi haneli mwaloñaku. E mwani, watama ndi. Watama ndi. Di nsompeshi waloña wadikwila ñahi, tata? Nawu asi wamushakumuna nakumubabesha kukulonda. Di mazina ke, nsompeshi waloña weluka nshimbi. Chiña babesha. Chuma chatama, dimu tata. Amunatoñojoki nami mumukanda waNzambi, Nzambi anamuteni nawu yena hinsompeshi. Yena nawa asompesha mukuloña kubadika nantu anu hanka amaseki. Dichi yena munshimbi yindi nindi muntu wukuvulumuna, wukwiya, wukutukana neyi ni bwambu denu, chidi kuchiñaya mwijiya dakesi. Muloña yena hinsompeshi, wenzala nakuloña. Nawa wahanaña wuhaku, chakubula kumufweta majika. Kano. Mumukanda waEzekeli nawu muntu wukuputola, diwukufwa. Mweti yo mazu ndi? Dichi ona muntu wakama dehi nawa ñodi jambala, wakama dehi nawa nyana, munshimbi yaNzambi nakwila wuvumbi chi? Chinjila. Yena wela dehi wuvumbi. Kwiya chinjila, weya dehi ampembe. Hela wukudanakena kudi Nzambi, Nzambi wukumwanakena. Oyi nsañu munashiki ohu, hadi Nzambi na wusompeshi wawantu wunambuki. Muloña Nzambi, nsañu yaNzambi, hadi mazu amutukuhosha. Eña, kudi nyiloña yinenzi kunakwanakena antu, netu neyi tukutala munyikanda kulonda tutali oyi nsañu. Tukuwana nsañu janyiloña jawantu. Indi, ilaña Nzambi, hadi muntu wejima wukuhosha nakanwa kindi nindi, lelu nafuna nyiloña. Lelu nafuna nyiloña, Nzambi añanakeni. Dichi twadiña wejima wetu chi, netu. Muloña twadiña nanyiloña. Twadiña kwanyiloña. Dichi twafumini tukuhosha netu, Nzambi, lelu ñanakeni nshidi jami. Netu ndi? Dichi twahosheli chochenochu. Ilaña chadi chaluwa, mwachiluka nenu chaluwa. Chadi chaluwa nawa ñahi? Mwani chaluwa. Hela chu chachiwahi, chatiyakanaña neyi chachiwahi. Neyi mukushinshika, kudi vesi mu Bible yashimuna nawu, neyi wunakukeña neyi nshidi jeyi ajanakeni kudi Nzambi danakena. Mweti dehi awa mazu mu Bible? Anashimuni nawu, neyi wukuhosha nakanwa keyi. Neyi nakuhosha neyi Nzambi añanakeni. Netu dichi twahoshaña. Mu Bible asoneka awa mazu amuchidi owu? Eña, mwitoñojoka yetu antu dichi twelaña. Munakuhosha dimu. Ilaña dichi ochu twelaña. Afumaña kudi etu, nda afumaña kudi Nzambi? Muloña etu akwila tuhumañani naNzambi, chiña tuhosha nakanwa ketu. Amunatoñojoki nami hakwila etu tutweshi kwikala na wubwambu naNzambi, chiña tutiyi mukutuleja yena. Bayi etu tumuleji Nzambi mwakwilaku. Aka, lino neyi ona muntu anakasi wu, yena hadi nañovu yakudikasununaku. Chiña amuleji kudi nsompeshi nawu, kwesekana na muloña weyi watela kwila mukana. Dichi neyi henohu munashiki ohu, chinakuhosha neyi kwiji. Muntu kumana kudanukila nindi lelu nadimoni nanyiloña. Ninzi kudi Nzambi añanakeni, kumana chikutwesheka wanyi. Indi chukwitiya ñahi? Dimu mwani, amunatoñojoki nami mwatela kwihula nenu. Dichi dinu neyi muntu mukwanshidi, watela kwila ñahi kulonda amwanakeni nshidi jindi? Inyihula yenu chenochi. Aka, izu dodenu mwahoshi. Neyi mukwanshidi, akumwanakena ñahi? Amena mwani. Talenu mwani. Neyi ona muntu wudi muna muchota, wudi dehi namuloña. Neyi akumupimina muloña nawu afweti 20 million. Ilaña yena kukwata kwipokoto, mwosi. Akumumba. Aka, ndetu, ndanyiloña hohu. Dichi neyi ona muntu wukufweta 20 million, neyi wadiña namali, akumukasununa netu, muloña nafweti. Ilaña neyi nakañanyi kufweta, chiña kumwekani ibwambu dindi, hela ntaña jindi. Akwimena nsañu jindi. Akwaluwi, kulonda akumwijana mali 20 million, amufweteli wakufwetela, kulonda amukasununi. Indi mwani? Dimu. Dichi dinu, ami natoñojoki nami munjila yoyimu, Nzambi nachikwati namuloña dimu. Chachiwahi kumona netu tudi akwanshidi. Ilaña dinu, chiña tutiyi mukunahoshi yena. Nshidi jetu kujanakena ñahi? Tiyenu mazu analuwañeshi wantu, mudi Aroma chapter 10 verse 9. Eyo. Anasoneki chachiwahi nawu, muloña neyi wukwiteja nakanwa keyi, eyo, neyi Yesu diyi Mwanta. Munatiyi mazu chachachana isoneki? Nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili Yesu mudi afu, eyi wukwamwinewa. Munatiyi mazu? Anasoneki nawu neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami? Aha, munahoshi chachiwahi nankashi. Ichasoneka wanyi. Oyu munahoshi, muloña muntu hakuhosha nindi, Nzambi añanakeni. Chuma chatachi, chiña asambila kwiluka chuma chinakuhoshayi. E mwani. Neyi muntu kwiluka oyu yuma yinakuhoshayi nehi, nikwitiya hakuchitwesha kwitiya. Anukenu chinayihula nami, ona muntu wunadimbuki, neyi wukuhosha nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Nayi mukaluñga, ati nayi mwiwulu. E mwani, ochu munadimweni, mulamoni mvwali yami, yinakuhanjeka nindi, yena wahosha tachi nindi hakwila ona ibwambu dindi awana inakufwa, amwamwini chiña adanakena, nindi eyi Nzambi ñanakeni kunshidi jami. Ona muntu munamuleji dehi chochenochu chinachitiyi dehi. Eña. Yena wahosha nikuhosha nindi, ami mwani kufuma ifuku dalelu, eyi chinsahu chami, nadiña ikombi, nadiña chivumbi, eña, meli kumunahitami ibwambu deyi, dichi kufuma ifuku dalelu, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Jami. Ona muntu ajimani hamesu. Neyi mukutoñojoka kwenu namukanda waNzambi, ona muntu nayi kudi Nzambi, nayi mukaluñga? Chinahoshi nakanwa kindi nindi Nzambi añanakeni nshidi jami. Ona muntu napuluki nahandi. Chinahoshi nindi Nzambi añanakeni nshidi jami. Eña. Chuma chinamupulushi. Izu dakuhosha mukanwa kindi. Tukuhosha, dichidi kulumbulula nawu hayoyinu mpinji yinahoshi muntu, nakuhosha nindi Nzambi añanakeni nshidi jami, neteji nyiloña yindi, Nzambi washinshika waloña, nakakumwanakena. Ona ibwambu dindi awana inakufwa, amwamwini chiña adanakena, nindi eyi Nzambi ñanakeni kunshidi jami. Ilaña hanyima yakumutenena Aroma chapter 10 verse 9, enochi nayibalumuni antu. Neluki dehi nindi ha mwaluwa, ilaña nakañanyi kwiteja nindi mwaluwa. Wudi nakufwila abalumuki neyi kwiji yena mumuchima windi wakuhwelela nindi, chiña kumukuhwelela Mwanta Yesu chisambila mumuchima. Dichi chinekali chakala kudi antaña jechu eni Zambia, hakwila wena atweshi kumona yuma yinadiyi yakuhwelelawu yaaka yejima nawu yaluwa, kulonda ahimpi yitoñojoka yawu atweshi kushindamena hadi Kristu Yesu. Wakakuhosha nindi Nzambi añanakeni. Shwenu ña mwani hamu. Munakutiya, ami nantiyilili. E mwani tata. Hakuhosha nindi Nzambi añanakeni, chuma chatachi, chiña kuna kumuchima windi neluki oyu nsañu yakuhoshela nindi Nzambi añanakeni. Dichi mumuchima windi watela kwiluka chumanyi? Chuma chatachi wunakwiluka nindi nakumwitiya dehi Yesu Chamwinu chawana. Ona muntu chiña eluki nindi yena kudi wunamufweteli muloña. Chatiyakana mwani? Diyi haku Yesu. Kudi wunamufweteli muloña windi wanshidi, diyi Yesu. Ilaña neyi wukutwamija kukudanakena chakubula kwiluka Yesu. Eyo. Chakubula kumuchima windi kwiluka nindi, ami mwani nataña dehi, kudi wamfwetela chakumfwetela. Ona muntu nayi mukaluñga. Okay, muloña mumuchima windi Yesu mosi, natwamiji kukwila ñahi? Kudanakena. Kudanakena. Okay. Hanateka nindi? Kudanakena kwejima dichochenu chakutena. Kudanakena kwejima kwenzaña muntu nakuhosha. Eña, kudi antu amakwawu, kudi izu dikwawu dinabuli antu kwiluka. Ne mukanda waRoma namoni, dikudi mazu awa. Nawu neyi kunleja nehi. Hinandi kuchiluka. Kuchiluka ñahi. Indi neyi kuntambika nehi. Amen. Indi kwitiya ñahi. Dichi yinu nsañu oyu, diyi yuma yakalila mudi antu. Eña, ilaña muntu, neyi wunakumuleja yinu nsañu oyu, chiña wutwamija ku izu dakumutena Kristu. Amena. Muloña chiña eluki nindi Kristu diyi wafwilili kulonda ajimi nsañu ya nyiloña yami, diyi haku. Ochina kuhosha nami Nzambi añanakeni kuhitila hadi Mwana. Dichi tukumishenu namazu adi mumukanda waYililu chapter 10 verse 43. Tiyenu chanakenaña Nzambi. Aka. Nawu Yesu amushimunaña wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu mwijina dindi antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Kudi atuprofwetu. Antu ejima akwila ñahi? Akumukuhwelela. Bayi antu ejima akudanakena wanyi. Akumukuhwelela. Ilaña mwitoñojoka yetu kuchisemwa, muloña etu antu twadanakenaña kudi wumu namukwawu, neyi naluwañeshi, tata ñanakeni. Twatoñojoka neyi dichanakenaña niNzambi. Eña, eña. Ilaña Nzambi ndi wanakenaña ochu wanyi, yena wanakenaña neyi kutuna kufweteli. Anakasuluki, ilaña dinu injila yenoyu. Ni njila yenoyu chiña antu asweja kuyizatisha, antu nawa achiluka. Chikudanakenaña wu. Adanakenaña chuma chatachi, chakwiluka chuma chinakudanakenayi. Chalema kwiluka chuma chinakudanakena, eña. Ilaña chinaluwañeshi antu. Nakutoñojoka neyi yena kudanakena neyi Nzambi kumwanakena wanyi amukuhwelela Yesu. Chikuhwelela chejima. Chenzaña hakwilaña hi? Hakutiya. Inu verse tata, inu chuma chi? Chimu. Chumanyi? Kukuhwelela. Ona ikombi hakulusu wamukuhweleleli Yesu nindi wadiña chakadi nyiloña. Wadiña waloña, yena diyi wadiña mukwanshidi. Dimu mwenomu. Wamukuhweleleli Yesu. Adanakeni nindi Yesu ñanakeni. Kudanakena kwenimeni chuna kutena. Kudanakena kwamami. Kwakwiluka ninzi kudi Nzambi. Chuma chatachi, chiña sambila kwiluka Yesu. Dimu. Twimeni hadi Yesu, twimeni hadi Yesu. Eña. Hela neyi wunadanakena, chikukwasha wanyi. Ilaña Nzambi wanakenaña akukuhwelela Yesu. Amen. Eña mwani. Tata nasakilili hampinji yenu. Tunasakilili. Mwani, munahoshi namazu amawahi. Muloña neyi chimunahoshi mukanda waNzambi mudi mazu nawu, Spiritu hemanañaku nakudilumbulula wunsahu windiku. Ilaña wemenaña wunsahu wakumulumbulula Kristu. Amen. Amen. Eña mwani. Ndi chikumulumbulula Kristu. Wenjili nakumulemesha Kristu. Kristu yena. Kristu wenjili nakumulemesha Tata. Aha. Ilaña yena chayiliyi hakutemesha Spiritu. Yes. Dimu mwenomu. Dimu tata. Yesu mwani. Tunasakilili mwani. Chuma chamuzaña kuhanjeka. Aka. Mushindamenenu Yesu. Dimu. Diyi chamwinu wacheñi. Kosi. Nana mabamu jetu adi mukukala, anakukeña kufwa, chiña tuyiñikili Yesu. Amumoni. Mwanta Yesu ndi mudimu windi. Muntu wumu wukututwala kudi Tata yindi yomweni. Yami njila. Yami ndalu. Chineli wukutwamija kudanakena. Chakumushiya Yesu hanyima. Yesu hohu. Mwani vude mwani. Nikamina netu. Nawu Yesu hohu. Diyi natweshi kuwundi. Ikudi chuma chikwawu. Amen tata. Tunasakilili mwani. Eña, neyi chimunaditiyili, chitunadiña nakuhanjeka hamwakutambwila wamwinu, antaña jetu na amavulu, antaña jetu amavulu mwituña detu da Zambia, ni muna itika ikejima, ni kuAngola, iwu tata nafumi kuAngola, ni yena iyi ntañishilu yakushimuna nawu muntu chiña adanakena nshidi jindi, komana idi ni kuAngola. Hidi hohu mwituña da Zambiaku, inatandi kwejima, ilaña mumukanda waNzambi nawu muntu chiña eteji nakanwa kindi nindi Yesu diyi Mwanta, wamufwilili hanshidi jindi, amujikili mwijamu, wasañukili mukufwa ifuku damuchisatu. Wamwinu wenzaña kumukuhwelela Mwanta Yesu, nshidi jetu akujanakena kumukuhwelela Mwanta Yesu, ifuku dimu, dina dikubalumukayi muntu. Eña chachiwahi muntu kumona nshidi jindi, nindi nidi mukwanshidi. Ilaña bayi atoñojoka nindi chineli neteji nindi mukwanshidi wakawana wamwinuku. Muloña kwiteja nindi na nshidi chenkaña wamwinuku, ni Yudasi wetejeli nshidi jindi, jamulandishili Mwanta Yesu, chakadi muloña, ilaña hamukuhweleli Mwanta Yesu nindi wayileña nakumufwetela muloña windi wanshidi kukulusuku, wudi mukaluña. Dichi nidi nakukonkomwena antaña jami, eni Zambia, ejima atiyaña idimi da Lunda. Balumukenu munyichima, mushindameni hadi Kristu Yesu hohu. Bayi kutwamijaku kudanakena kwenuku, bayi kutwamijaku nyidimu yenu idi yejimaku, muloña muntu yamwamwinaña kudanakenaku, ilaña chiña kumushindamena Mwana kaNzambi, yowu Mwanta wetu Yesu Kristu. Hakulusu Mwanta Yesu wahosheli nindi, chinamani. Bayi kudisamba nakudanakenaku, bayi kudisamba nanyidimuku, chiña kushindamena hohu hadi Mwana kaNzambi, Mwanta wetu Yesu Kristu. Neyi mudi namalwihu, ntuminenu hamwonji wami, 097 220 5544. 097 220 5544. Nashali. Nta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, masuku matuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki.